Kwendeja kibunji, e kilomba ko kaba kulumpe. Nansha mwana kusa kwendeja. Biyampe, twajinga mwanda, mama. Kensha ku tubukaji, kensha ku tubukaji, ne nsoko mine mifungwe. Kensha kwenda katana babikikwa mulopwe Tshaba Christian. Mama, leka! Makube Kalala Ilunga shimikulu. Ukalamena nandi bulopwe. Bantu bonso ba ntanda yonso bubalama. Yako kumona mwanda, bano, ndiyabe betusengela ko. Shi kino kibunji, nzala yatwela, myanda yatwele, jivita bika. Bano yalabe betusengela ko bankambo ne nshikasi. Jalelo muwape, Yuda. Mulopwe. Kachi tutambile ku kizungu twaya kuno. Ususula bantu, ususula bantu mutezo ude kukanenki. Yabi. Byonso bipitakana mu kibunji, byononga, ke bikutalanga. Wenda kwe? Tuwa muki mangancha. Namba jokai. Eti sabo kujoka, timuki mati kujoki, kesamba na we mwana. Namba jokai, ami mwine nsa kwenda kwisamba nanji, jokai. Mwana mulopwe, ekadi kutela mume mwana nki? Ke bidi kuna mwana. Ino ntanda yetu. I kutufwatisha mwana kuti nansha nyima. Nansha mu mema, nansha panshi ntwela. Kema kilanga kintu. Nkala kukulombola ne kenu, bitenta lekela bibangi. Kwa mwita mwana mulopwe, nansha umunene kintu, mwita mu Tshaba Christian. Mwana mulopwe ni. Ke kutu lekela kwita mwana mulopwe kika. Mwana mulopwe. Ndo wabika watambiko kwa ya kumwambisha bisina. Tamba lubanga, waja kumeni, ebina kulona. Pano nalanga wakutu. Kadi ko sangene ko ndija, sangene ko ndija. Ami mwine nakulonda panshi. Sangene ko ndija ko sangene. Amiwa, keleleka tampe kindi. Pano kebe kiwa bana, pakulombola kwa mutwile bana, kakuyuke. Ndiyo, ndiyo, nashipana. Tukuni twende. Leka we mwana mulume, leka mi mwine tukuni. Jiko na kiaba kisela mi. Leka twende, mi mwine sa. Ami mukwetu. Kati tushikete lubanga. Naivwanyike amba mulopwe wafu. Mulopwe wafu. Wafu. Wafu na, wafu, sasa yani usa kubikala? Mwana wikalanga wandi mwana mucheche, nandi wikalanga na muchima muyampe sana, nsha kushikata. Mukwetu. Miana ke muchipa po muyampe. Kudu dima gamakonde ne mikoma. Gamakonde ki mikudu. Gamakonde ne mikoma. Gamakonde ki mikudu. Gamakonde ne mikoma. Udima gamakonde ki mikudu. Gamakonde ne mikoma. Gamakonde ne mikoma. Udima gamakonde ki mikudu. Gamakonde ne mikoma. Udima gamakonde ki mikudu. Gamakonde ne mikoma. Udima gamakonde ki mikudu. Gamakonde ne mikoma, udima gamakonde ki mikudu. Gamakonde ki mikudu, udima gamakonde ne mikoma. Gamakonde ki mikudu, udima gamakonde ne mikoma. Akaye. Ye. Tuwa duwa muntu awene kapamba. A kaye. Ye. Wa kuno muntu awene kapamba. Amukulu wa Manyenga. Tuba iya ko muji. Tamba mulume wami wafwile. Kona iya ko muji kiyukile ko tusa kulonga. Bya bine. Mwanda wa mulume kufwa ye. Babayi kufwana kulonga bukidi bukidi. Kufwana kubika boka. Owe mwana Tshaba Christian. Yo usa kwikala po. Yo twamona bidi fwana bya kulonga. Biyampe, naivwana. Nashi kabe mwine, abe, batwe tudi kunyuma kobe. Kabe mwine usa kuyuka mubisa kubilongele. Bajoka. Batata ne bamama. Kensha bantu bonso, kwenda katana kwa bikika mulopwe Tshaba Christian. Eyo, mwakutumika. Kensha kwenda katana kwa bikika mulopwe. Tshaba Christian wabikala kensha, enda kalombole bamutwile, baye kwa kubika kensha. Bano bene kima kibudu ayi. Batata ne bamama. Imwende Kinshasa, imwende Kinshasa usa kutoka. Ah, yaye ne lolo. Wami mulume imwene Bulaya, imwene Bulaya usa kuyoka. Iyaye ne lolo, iyaye ne lolo usa kuyoka. Ikalanga tulonga shi mulopwe wafwa tu ntanda. Watulapo mulopwe mukwabo. Bano ke tutulapo mulopwe mukwabo wa kutwendeja batwe bonso. Tuwape mulopwe emane umutale embusile wange. Akaye! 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 Dyalelo tudi ne nsangaji mikata. Mwanda dyalelo tudi ne mulopwe wa mupya. Ibya musa kumumona mulopwe mupya. Pano ke tumupe bulopwe bukatakata, ke mulopwe mukatampe wa ntumbo. Ke tumupe bulopwe. E muleme. Usa kulongolola ntanda ino. Nkufuka kitoke kya kulamanana kyo kibumbo kya bantu kibundi muno. Nakupe umulami wa bishila bya muntu yense utina, bonso batinanga bonso kwasa kutimpa ko. Nakupe ulami wa bya ntanda. Nakupe Kalala Ilunga, ne mwilambo wa kapotwe, ne bantu bonso ba ino ntanda bonso. Wibaneme biyampe. Mama leka. Mama. Mama, sasa mi ke muhe mu Tshaba bulohwe. Ke munda minata cérémonie ba kila muntu ende kwabo. Taluka hano. Munene mulo, taluka hano. Namwina. Est-ce que bibi alonga mama ni Tshaba? Bamuhe muntu bulohwe kwa kunombola mwa papa mufwe ka. Banombola ne retard. Kadi nzo ke ntana Tshaba bamuha bulohwe. Ata mune basule kungita, ata kungita mba yuda udi kwehi. Wanafika bo watu organiza koma, basa kumuha Tshaba bulohwe. Mais byonso bidina byo, e bata hitahita, mwanda bashale ne bulohwe. Yayo, yobe myanda. Watu wanombola kwa kwizunga mba tusa kuya kuno, sa kuya kusela bulopwe. Noko tubafika kuno, ke bape bulopwe mwa Kasobe. Mwana nadi nebitulumuka. Ukamushile tu Kasobe bulopwe. Ibi abi, abe udi wa kwisamba na ye wa mama mwine wadi umupa bulopwe bu. Wamupa na nshama kuta, wamutyiba milomo wa kulonga bika wakupa ibo wa bulopwe bwa. Kebakipabo Kasobe, kebakumupabo Kasobe. Mwanya kwikala ne mvubu. Mwanda ngenyi yonso hana ni mpa kikele kya kulonga. Mwanda mwetulombwedile tata, il faut muntu umwe ende akafunde ku kizungu, yo usa kushale, usa kudirige bulopwe, mais de toutes les façons, ami mwana mukulu waka, kadi ne mufunde bidi tu bya kulonga byonso. Il faut nesambe ne yo mama, et puis il faut nesambe ne mama mwine. Mwanda mi ngikale mulohwe, usa kwikala senene. Ne yayo i mwana mukulu wa kusela bulohwe. Bulohwe yo uselangapo mwanuke mucheche, uselanga mwana mukulu. Wa kuselanga bulohwe. Nsa kulanga bya kulonga. Mwanda bika, ndi kuleka yo mwana, kidi mwana mucheche yo. Faut nsele bulohwe. Ndi ne bintu bikwabo bya kulonga muno ma initiative ya bien. Mfundile kokwa, shi nasela tu bulohwe nobe mwine, usa kwikala ku côté yami. Biyampe. Wasangala. Nasangala, sa ngomena kusangala. Ano shi nasela bulohwe ya bien, usa kwikala kwami kuboko. Kuboko kwa gauche. Mene biyampe. Biyampe. Nene nkulombole kuno, mwanda watambile hakala, utale mene, utale. Abe. Uno mulopwe uno waile ku Lubumbashi. Wendeje tu bulohwe. Mwanda yo udi na mutyima muyampe. Kutana mulopwe wadiko. Tala mwatwendejile. Twaja tu maja tu a kubitupu. Changement kutupu mu kibundi. Yewa mulopwe mukulu wanya kutwendeja uno muyampe. I muyampe mwanda waile ne masomo, bana ke bafunde byonso byo tu. Tala mufwila bantu mu kibundi. Madimi mene otudima. Teke ne mi mujimu yo na wadiko ya kimukele. Ne bya kudya muntu ano kwikala kutupu. Pekale tu dika ono. Uno tunani ya kutama. Sabula balubamba, mwana mukulu, ikala nanye, ibi abine. Tala bidi bitwendeja no mwana mwanuke, bitwendeja no mutana. Bishile pekale kauno. Kauno ekale etwendeje. Ibi abine. Kwenye ko kina. Akaye. Wako mwine ntanda. E bidi. Kyo nayila hano i kimo. Mwanda abe wa ye mwine, udi ne dibu dya kunena bantu bonso baitabija. Mwi kadi nene nkyami wa ye mwana mukulu. Nendele ku kizungu kafunda. Ne muye muno. Ndi ne bintu bingi bya kulonga mu kibundi. Kebidi kubwanika mpate bulohwe, sa kuhata ntanda tu mingi, usa wanza kudirija no bikyo bibundi. Nsele bulohwe. Mwanda ketudi kulekela bulohwe mwanuke wazi tu kwendeja kibundi, kebidi kupita nansha. Kyo nayila. Usa kwendeja bo. Ntanda usa kuntyibila mi ne ya partie ka. Nsa kutyibila tu kwanza tu kunyuma kwa bulohwe ekwa. Kwenda tu kokwa nsa kulombola tu byonso bya kutyibila. Mwanda nsaka nsele bulohwe, mwanda mi, il faut bantu baye muno ba mu kizungu. Mwanda kwendeja yo mwana mucheche. Bine, bine. Kaji kuitwendeja senene. Bine, bine. Mingi jine nge ni miyampe ya kwendeja kibunji. Mwanda il faut mwikaji bo, mo shikachile nenki kuno kuntanda, il faut kuyingila tunji bo miyampe ke kuno kumayombo. Ashikata mumwa, lekala senene. Yona ila kabia. Lubanga, nsa kutuma muntu aye akulombole bia bionso uko. Mais sele biji buloho. Didi. Sele biji buloho, bikwabo tusa kuisamba bio après. Didi. Biona ila kabia. Wanya ku mama shi baiya bonso. Balumbulakana kiamba yewa. Ye mwine obatongele kuba vijeni, obatonga, yami yeo, kusa kusela kichi, kusa kuya kwa kwetu kumene, bantu bonso bibivwane. Afu, afu. Kuwa zo, kuwa zo babi. Maloba wami, iya. Maloba wami, iya. Maloba wami, iya. Maloba wami, iya. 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 Maloba wami, iya. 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 Sanso bini, ne tutu, mwaka wa muloho. Ye muloho. Amone no magaji yo. Magaji ma amo mabi. Naji nanga tune kuivileka. Sasa mwa kulekela Mujinga. Bine Maloba, ulombole mwanda nani? Umone mudingile tutwani nanji abileke tunyeme nansha muno. I bikomo mwa kwibinyemena. Nensa kumudingila bidi shi uko kusa kungivwana ndo, atwibileke tunyeme. Mudingile bi. Mwenda biyampe Mujinga wa. Okenda kafula ku. Bibiya, nsa kumulombola. Tunyeme mu kino kibunji, kibunji kiya biba. Biyampe Maloba. Mudingile no besu chimsa kupiba. Est-ce que Mujinga wamusanswe bine? Musanswe Maloba. Shimusenswe, na shimukile ko. Nchila hano luno luwanga, ni kulondakana ne bio bia hichile ke shakio. Ondolika. Mukika jina na mihango. Nami ne mwana muloho. Mwafwijile tata, mwaji wa kunombola. Awangite bantu bakwabo, awanombola ya mia. Naiya, ami hakuye. Ule munda mi atakunda ma, hakubikika muloho nkwabo. Ne mutana kala ke mubikika mwanuke. Mubikika chama nanji. Kuna mine mwana muloho, mwaji wa kunombola amba, hano muloho wafu ke tumubikika muntu fulani. Nayuka. Kihelele amba ekale muloho, kihelele. Il faut kunombola avant. Bio nalongele, bio bia kesha namba. En tant que mwana mulume, il faut kuchiba biju ya chibi kwekao. Avant papa afu, wanombola. Twisambile nanji. Amba, il faut mwana aende ukizungu akafunde, mukwabo ashale muna anze muprepare mwanda wa biebi, bine biebi. Mina endele koko. Ke dirishina nda koko amba. Kesha papa ko fike mwakinombola. Me mushike papa kiyukile. Kali mukwe muntu, mkulongo muntu wako. Ami ne mwana mukulu wa kala. Ami ne uyu mwana wa kwanza. Faut njuke ne yonso yitala mu kibunji. Ofoko tutu. Dio difuku diafwile tata, wabwetele wa diambi. Alors, mafuku ana, kwaile, twatengele tengele, kwaile. Ke tufikije, ke bampe buloho. Buloho ko bampe dile. Ikulondana moto samilele, abakulumpe. Ne kaji tobika mama, tobika ne bakulumpe, ando babika, abe wetutu, nansha kutuba kubikala, wayifuna kutano wako. Na mutobikele mama bininge. Awe wa mukulumpe wa ketu kisaka. Ikutubu evenema mikatampe nansha mufwaninwe kulongelwa. Ambikilwa abe wa. Ya mwanda kishi kia lobelepo. Wayina ubinga. Nkiko kachile ya yone nancha bo. Wangi chiwa nombola amba tata wafu. Me wao. Mwachi ke muntu mwine makuta amba ba. Mungie kuni kiakimbe transport. Namwita honorable Damien Nshimbi, ke kuntumina sasa makuta a transport. Kutamba wa kuya kuno, kutana kubikika ba kubikika muloho. Sasa Damien Nshimbi wa jika jibu. Tuwa nkile kuno. Bien sûr, tuku wa bionso. Na kutanga kala kwaji muloho. Mwa bika jika nana. Sike mtu mwa mwihangule, wamona mwine kala umoni. Ke mtu mwa mwihangule, mu wanene na baleza, munene na bamfumu. Isike bia kusela buloho, ke mtu mwa mwihangule. Mwanda il faut kuwa mwamwihangula, mwanda kima kilonga bintu amba mwanda papa wafu, bate washalana, mwanda twisambile bintu bikala bishinta. Bamfumu babanya kunena bintu bikwabo. Kiosa kama kihelele amba sela buloho. Kiosa ka shike, sha shi kuchike shi kifuka. Ketu kamumone, kwa bwavije, twende bavije, besambe. Shinja wa kusela buloho, kiaji mwanda. Il faut twende kuchikwa kwa vawa mufike bia bionso. Wonsala kutondeka ko. Ye, biosa kwenda kumwihangula i biatu. Bionena i bia buvila, shi waiye hano. Abe wihangulanga bakulumpe. Ke abeho. Unenanga bia buvila. Unaona, wamone mama. Kaki kunenesha na kikunja. Mongi kajile hano nenki eji munanji. Kebekala babikika muntu wampikwa kwihangula bantu bonso. Mukulu, imana, ibatu minda. Kikunja kia kikunenesha mama. Déjà. Wanangile na mwanangile amiwa. Ibatu minda kwikoka. Tuteleke. Ibatu minda kwikuna shana shana. Ngenda mu kisaka. Kuno i mama, ubanya kwa kumusolo. Abe ubanya, ubanya. Namba ubanya, ke ajimya nde kutala hano. Bino biotunene bia muntu akula kala ukiji mwanuke. Kaji tola biji nanji. Dekachi, bikala bifika. Mais faut ntu kamumone biji twisambe biji nanji. Tukamumona. Ke ubi kuya bintu. Bikala consultation. Si bano bantu bampele pouvoir directement amiwa. Muna yuka bidi muchima wa. Si bampele pouvoir directement amiwa. I mwanda nanji kuno mwana, munkamu. Si wadi kwa abewa. Tudya kwenda kuba kulumpe. Abata kwa chakula ko. Umwa. Yo bya yo myanda ya kwenda kwa vije. Keke kutuku mwana, mwana. Wana kwenda kwa vije. Kedi na mwana, kiba, tukesha, ikete kuno. Ke kwenda kuba wafunde binyingi, mwana binyingi. Wanya kwendesha bantu biyampe, asha kulonga kintu. Byonso bilombanga bika. Leka kunena bya byo, leka, leka. Kya ikunenesha kya kunja watamina kuno. Ayo, kudi muntu na magazi angu kafi. Bengo kafike mukwite ku téléphone wa kusela mwanji moto. Kikunenesha kya mwana kikunja. Mwana kukwila talu ye mwene hano. Kama ikajile ye na. Oh, ni chi tunena. Ayuda. Ye mwana ke, Yuda. Mwenda lale. Nahele lunwa. Nahele, nahele. Mwana wenda lale wo. Yuda. Kifwani. Nahele lunwa. Banwe bonso mwi bami bana. Peko kyaba. Peko kyaba. Tusa kwenda kumona. Peko nasha 4 jours. Batwe bonso tusa kwenda. Tukamona shi mama yewa asa kupea mwana. Iya yo dine kishima kya mfulwa. Shi mwikoke, banwe bubidi, ke batu ku solution. Nashikika tambe, peko kama fuku anakete tusa kwenda. Bino byonso bisa kukwa. Kiyukile ko shimba ifwa. Mama, ama ukutu kivu na shaki, na shaki, nasha amiwa kiyampe, twendeleje kibunji kyetu, meso, tungijile na kulama bantu, tushikile yani, tata wetu. Wafwa mulopwe mukaji. Wa kungita wa lwito lo ngidola ni mwitu. Tubaiya kusela malondololo a bakulumpe. Muntu akulongolola monka kubikika kwa bulopwe ne kuleta difuku dya kutomboka. Tuyukile po. Bakulumpe banakona mwana. Yene mutyila bana obe, i mwanda. Sele bintu byonso bya mulopwe mukulumpe. Usakala difuku dya kumutombola bulopwe. Yo twaila hano, nde po tuyuki mwine mulopwe. Yandi dijina jine i ani, mwanda ami wa muki kajina hano. Iso wata bulopwe bwine. Sa tu neshikachile ko, ku kizungu, neshikachila mya ifo, mafujile tata ne kiba ono mulamba. Sa kubikika mulopwe. Kyo kya kyo twaila hano. Mulopwe enka abewa. Amiwa. Iya abewa. Babiji bantonga amiwa. Mulopwe enka abewa. Wa kwendeja kino kibunji kyonso iya abewa. Naji kilangilukile. Naji kilangilukile amba babiji basa kuntonga amiwa. Mwanda moto aji tushikachile. Ne papa Dieudonné Kabimbi, tushikete nandi, twisamba nandi. Waji na ma initiative a byakuya kulongolola kibunji. Naji njukile ama i amiwa. Mwanda babiji wanya kumutonga mwana ke bucheche na manyi. Nebya bebila. Keke kijila. Ya kutonga bakulumpe. Ke jifuna mwana. Ke jifuna mwana. Ne kadi, muji na ma initiative na papa Dieudonné Kabimbi akuya kulongolola kuno kwetu ku Buluba. Katubi. Aye, nkana. Mutima wotike. Ujito. Ukilanga bona shaking. Shaking, okay. Awe, wakwikala nya, ke wakunumbula bya ayo, ke banene, kala nya. Ami nkekala kenji mulopwe, ubanya. Shiko samena ami, fu ale ta buleme, ubanya. Akaye! Ye. Shikata pa. Ke tukupe bulopwe. Vo shikata ka hanshi. Kya jiki akwala. Mone mwajila mulopwe wenu. Uno kwetu na shake mulopwe wana manyi ke tumwadilanga. Ami ke nkupe bulopwe. Bon, de toute façon, moi, mon pantalon vere ya cher. Ke ya koni ka hano hanshi. Amu kujata ke akwala kujata ka mushwara angalia. Tewo kya bulopwe. Nakupe bulopwe dya balopwe, mfumu dya wa mfumu ye uye. Kalala Ilunga, wa ntanda ne ntanda, wa ntanda ne miseke. Sa kubikika. Kwelela lubila. Fuku dya ke. Mama, mwele ko mukunda. Mwele ko mukunda. Muleke na shakelele mukunda, tusabu mona koko. Garde! Mukaji, mulopwe mukaji, mwelele mukunda.